E hau ai au ia haere. Le Seigneur nous dit que repentez-vous car le royaume de Dieu est proche. Et la repentance est nécessaire. Le grand pardon. Te faʻaoreraʻa hara rahi. Vous le trouverez au pied de Jésus. Ia ora na. Bonjour. Deux valent mieux qu'un. E maitaʻi te taʻata toʻopiti i te taʻata hōʻē. C'est le titre de notre message d'aujourd'hui. Tā tātou ia tumu parau faʻaitoitoraʻa nō teie poipoi. Vous savez, dans le livre des Proverbes, ʻUa ʻite mai ʻoutou i roto i te puta Māteri. Salomon s'adresse aux jeunes. Tē ʻo Toromona e faʻatae nei i te parau i te feiā ʻāpī. Pour vivre une vie paisible, Ia ora i te hōʻē oraraʻa hau. Une vie pieuse, Hōʻē oraraʻa paieti. Il faut pratiquer la sagesse du ciel. E au ia faʻaʻohipa i te paʻari o te raʻi. Dans le livre d'Ecclésiaste, I roto i te puta Tohereta. Salomon admet Tē fāriʻi nei ʻo Toromona. Qu'il n'a pas été un bon exemple. ʻAita ʻoia i riro ei hiʻoraʻa maitaʻi. Qu'il n'a pas suivi ses propres conseils adressés aux jeunes. ʻAore ʻoia i peʻe i tāna mau haʻapiʻiraʻa i te feiā ʻāpī. C'est la raison pour laquelle, Nō reira ʻoia i parau ai ē. Dans Ecclésiaste chapitre 1, verset 2, Tohereta i te pene 1 i te ʻīrava 2. Il dit, vanité des vanités. Tē nā ʻō ra ʻoia ē faufaʻa ʻore rahi. Tout est vanité. E mea faufaʻa ʻore rahi roa. Vous savez, ʻUa ʻite mai ʻoutou. L'objectif du livre d'Ecclésiaste Te tītauraʻa a te puta Tohereta. Est de nous encourager Te faʻaitoitoraʻa ia tātou. À ne point gâcher notre vie, Ia ʻore tātou i haʻamāuʻa i tō tātou oraraʻa. À valoriser cette relation avec les autres, ʻOia hoʻi i terā haʻafaufaʻaraʻa i tō tātou ʻatiraʻa i te tahi pae. Plutôt que de vivre seul. E ʻaita e ora noa ʻo tahi. Vivre seul dans l'égoïsme. I te oraraʻa ʻo tahi noa i roto i te ʻāʻau mimi. C'est une vanité. E mea faufaʻa ʻore. Il est intéressant de savoir que le terme en hébreu E mea faufaʻa roa i te ʻite mai ē te taʻo i roto i te reo Hepera. Utilisé pour vanité est hebel. E ʻo te faʻaʻohipahia nō te faufaʻa ʻore ʻoia i terā parau ē hebel. Hebel qui signifie vapeur. Hebel tōna auraʻa e ata pape. Il apparaît plus de 70 fois dans la Bible, hebel. Mai te mea ra 70 taime i roto i te Pīpīria tōna faʻahitiraʻahia terā parau ē hebel. Le vrai concept de hebel Te manaʻo e vai nei i roto i terā parau, i terā taʻo ē hebel. Ressemble à un homme E hōhoʻa teie nō te hōʻē taʻata. Qui court après le vent E horo nei nā muri i te mataʻi. Pour l'attraper. Ia noaʻa iāna. Et au final, E i te hopeʻa. Il se retrouve avec rien dans sa main. E ʻaita e mea e vai ra i roto i te rima. C'est insensé, n'est-ce pas ? Mea maʻamaʻa, ʻere ānei ? Ou bien à un homme ʻAore rā i te hōʻē taʻata. Qui allume un feu. ʻO tei tahu i te auahi. Ensuite, il se saisit de la fumée. E muri mai ʻōna e haru ai i te auauahi. Lorsqu'il ouvre sa main, Ia iriti ʻoia i tōna rima. Et pas. Il n'y a rien. Oui, Salomon ʻOia mau, Toromona. Considère certaines choses de la vie comme vanité des vanités. Tē faʻahōhoʻa nei ʻo Toromona i te tahi o te mau ʻohipa o te oraraʻa faufaʻa ʻore. Vapeur. ʻOia ē, e ata pape. Hebel. Hebel. Prenez l'exemple de vivre seul. ʻA rave na i te hiʻoraʻa ia ora ʻo tahi noa. Isolé. ʻOe anaʻe. Isolé de tout. ʻOe ana i mua i te mau mea. Notre texte se trouve dans Ecclésiaste chapitre 4. Tā tātou ʻīrava, tei roto i te Koheleta i te pene 4. À partir du verset 9 à 12. Mai te ʻīrava 9, tae roa atu i te ʻīrava 12. Nous lisons. Tē taiʻo nei tātou. Deux valent mieux qu'un. E maitaʻi te taʻata toʻopiti i te taʻata hōʻē. Parce qu'ils retirent un bon salaire de leur travail. Nō te mea e utuʻa maitaʻi tā rāua i tā rāua ʻohipa. Le verset 10, s'ils tombent, E i te ʻīrava 10, ʻia hiʻa hoʻi te tahi ra. L'un relève son compagnon. Nā te hoa e rave e faʻatiʻa i niʻa. Mais malheur à celui qui est seul et qui tombe. E te taʻata hōʻē rā ʻia hiʻa ra, ʻātae hoʻi ʻoia, ʻaita hoʻi ōna e tauʻa. Sans avoir un second pour le relever. ʻAita e tauʻa e faʻatiʻa iāna i niʻa. Le verset 11. ʻĪrava 11. De même, si deux couchent ensemble, Te taʻata toʻopiti hoʻi ʻia taʻoto, ʻia taʻoto. Ils auront chaud. E māhanahana ïa. Mais celui qui est seul, E aha e mahana ai te taʻata hōʻē? Comment aura-t-il chaud? Nā hea ʻoia e māhanahana? Et si quelqu'un est plus fort qu'un seul, E, e taʻata rahi tō te taʻata ʻia rave mai te hōʻē ra. Les deux peuvent lui résister. E tiʻa ia rāua atoʻa ʻia rave atu iāna. Et la corde à trois fils E te taura e toru fenu ra. Ne se rompt pas facilement. E ʻaita e motu vave. Chers amis, Hoa here mā. Ce matin, Te poʻipoʻi. J'aimerais vous présenter quatre raisons. Hinaʻaro au e vauvau atu i mua iā ʻoutou e maha tumu. Pourquoi Salomon a déclaré: Nō te aha ʻo Toromona i parau ai. Deux valent mieux qu'un. E maitaʻi te taʻata toʻopiti i te taʻata hōʻē. La première raison. Te tumu mātāmua. Deux valent mieux qu'un. E maitaʻi te taʻata toʻopiti i te taʻata hōʻē. Parce qu'ils retirent un bon salaire de leur travail. Nō te mea e utuʻa maitaʻi tā rāua i tā rāua ʻohipa. Et toujours dans ce livre, chapitre 10, verset 10, Taua noa nei ā puta i roto i te pene 10, ʻīrava 10. Salomon nous donne plus de précisions concernant ce travail. Tē haʻapāpū ra ʻo Toromona i roto i te parau nō teie ʻohipa. C'est un travail dur, E ʻohipa paʻari, itoito. Difficile. E ʻere i te mea ʻōhie. Et l'hypothèse du texte est celle-ci. Te manaʻo i muri i te ʻīrava teie. Travailler dur pour réussir. ʻA haʻapūai ʻia manuia. Si nous revenons au chapitre 4, verset 9, ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te pene 4, ʻīrava 9. Le travail dans ce texte Te ʻohipa i roto i teie nei ʻīrava. Ne parle pas de quelqu'un qui est assis dans son bureau. ʻAita ʻoia e parau nei nō te hōʻē taʻata e pārahi ra i roto i tāna piha. Climatisé. E ʻāfata faʻatoʻetoʻeraʻa. Et regarde toute la journée l'horloge qui tourne. E hiʻo nei te hora i te roaraʻa o te mahana tē tere nei. Mais c'est une image pénible ʻO teie rā hōhoʻa teimaha. d'un travail agricole. Nō te hōʻē ʻohipa i roto i te faʻaʻapu. On parle ici d'un ouvrier qui travaille dans son champ. Tē parauhia ra te hōʻē taʻata e rave ra i te ʻohipa i roto i te vāhi faʻaʻapuraʻa. Il peine à travailler. Tē haʻapūai nei. Il œuvre durement. E ma te itoito maitaʻi. Jusqu'à épuisement. E tae roa atu i te hopeʻa o tōna pūai. Et il le sait. E ʻua ʻite ʻoia. S'il ne travaille pas, ʻIa ʻore ʻoia ʻia haʻa. il n'y aura pas de récolte. ʻAita e hotu. Il le sait très bien. ʻUa ʻite maitaʻi ʻoia. Et sa famille mourra de faim. E pohe ā tōna ʻutuāfare i te poʻia. Et donc, encore une fois, l'hypothèse du texte est celle-ci. Nō reira, teie te manaʻo i roto i teie nei ʻīrava, teie. Travailler durement pour réussir. ʻA haʻapūai ʻia manuia. Peu importe l'activité que nous faisons, Noa atu e aha te ʻohipa tā tātou e rave nei. le principe reste le même. Hōʻē ā tītauraʻa. Travailler durement pour réussir. ʻIa haʻapūai ʻia manuia. Vous savez, Tē maʻi ʻoutou. développer un bon caractère ʻIa roaʻa te hōʻē huru maitaʻi. nécessite un travail acharné, n'est-ce pas ? E au ʻia haʻapūai, e ʻere ānei? Obtenir une bonne éducation ʻIa nehenehe te hōʻē haʻapiʻiraʻa ʻia tiʻa maitaʻi. nécessite aussi un travail persévérant. E au te hōʻē ʻohipa tuʻutuʻu ʻore. Une carrière réussie Te hōʻē tītauraʻa ʻohipa ʻia manuia. nécessite un travail résolu. E au te hōʻē ʻohipa ʻo tei faʻaoti maitaʻihia. Entretenir un mariage pieux E te faʻaherehere i te hōʻē haʻaipoipo. nécessite aussi un travail assidu. ʻOia atoʻa e au ʻia haʻa mā te itoito. Élever des enfants responsables I te haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi ʻia riro mai feiā pae. nécessite également un travail acharné. E au atoʻa ʻia haʻapūai i roto i te haʻa. Entretenir des relations significatives dans l'Église E te haʻaherehereraʻa ʻia tupu mai te tāʻatiraʻa i roto i te ʻĒkālesia. engage un travail acharné, n'est-ce pas ? E au te hōʻē faʻaitoitoraʻa, e ʻere ānei? Pour réaliser la mission du Seigneur, ʻIa tupu te tītauraʻa e te ʻohipa a te Fatu. cela exige un travail acharné, E au te hōʻē ʻohipa tuʻutuʻu ʻore ʻia ravehia. un travail d'équipe. ʻIa ʻohipa ʻāmui. Est-ce que vous me suivez ? Peʻe mai ra ʻoutou? Œuvrer tout seul dans l'Église ʻIa haʻa ʻoia anaʻe i roto i te ʻĒkālesia. est une chose peu recommandable. E ʻita e tano i te faʻaitoito i te Partir en mission tout seul, I te revaraʻa i roto i te hōʻē tītau. sans le soutien des autres, mā te ʻore tauturuhia i te tahi pae, nous mènera à l'échec. E tae i te hopeʻa ʻaore roa e. C'est la raison pour laquelle Nō reira ʻo Toromona i parau ai. Salomon déclare : Tē parau ra ʻo Toromona. Deux valent mieux qu'un. E maitaʻi te taʻata toʻopiti i te taʻata hōʻē. Parce qu'ils retirent un bon salaire de leur travail. Nō te mea e utuʻa maitaʻi tā rāua i tā rāua ʻohipa. Deuxième raison. Te piti o te tumu. Deux valent mieux qu'un. E maitaʻi te taʻata toʻopiti i te taʻata hōʻē. Le verset déclare : Tē nā ʻō ra te ʻīrava. Car s'il tombe, ʻIa hiʻa hoʻi. l'un relève son compagnon. Nā te hoa e rave e faʻatiʻa i niʻa. Vous savez, le verset 9 démontre un ouvrier qui travaille dans son champ. Te ʻīrava 9, tē faʻaʻite mai nei te hōʻē taʻata e haʻa ra i roto i tāna vāhi faʻaʻapuraʻa. Mais le verset 10 ʻĀreʻa i te ʻīrava 10. nous montre une autre image. E hōhoʻa taʻa ʻē tei hōroʻahia mai. Celui d'un homme qui voyage seul sur la route. ʻOia teie e tere nei i roto i tōna tere i niʻa i te ʻēʻa. Au fur et à mesure qu'il avance, ʻA haere noa ai ʻoia i mua, pas après pas, terā taʻahiraʻa, i muri mai terā taʻahiraʻa. Le verset 10 nous parle d'un scénario possible s'il tombe. Tē nā ʻō mai ra te ʻīrava 10, mai te peu e tupu te ʻohipa, ʻoia i terā parau ē, ʻia hiʻa. Mon ami, Taʻu hoa. peu importe qui vous êtes, Noa atu ē ʻo vai ʻoutou, vous n'êtes pas à l'abri d'une glissade. ʻAita ʻoutou i pāruruhia i te parau nō te pāheʻe. Peu importe votre cheminement riche en expérience, Noa atu e aha te faufaʻa i te oraraʻa i orahia mai e ʻoutou, vous pourriez tomber. Nehenehe tō ʻoutou e hiʻa. Peu importe votre position dans l'église, Noa atu e aha tō ʻoutou tiʻaraʻa i roto i te ʻētārētia, vous pourriez tomber. Nehenehe atoʻa ʻoutou e pāheʻe. Peu importe votre habileté pour marcher, Noa atu tō ʻoutou ʻaravihi i te parau nō te haere, vous pourriez tomber. Nehenehe atoʻa ʻoutou e hiʻa. Peu importe la prudence utilisée dans votre cheminement, Noa atu e aha te araraʻa tā ʻoutou e rave nei i roto i tō ʻoutou haereʻa, vous pourriez tomber. Nehenehe atoʻa ʻoutou e hiʻa. Notez 1 Corinthiens chapitre 10, verset 12. ʻA hiʻo na i te Korinetia 1, pene 10, ʻīrava 12. Paul déclare : Tē nā ʻō ra ʻo Paulo: Ainsi donc, E teie nei, que celui qui croit être debout ʻO tē manaʻo ē e tē tiʻa ra ʻoia, prenne garde de tomber. E ara ʻoia ʻo te hiʻa. Celui qui est enclin à tomber E ʻoia teie e topa atu nei, e hiʻa atu nei. est celui qui pense Teie e taʻata e manaʻo ra, qu'il se tient si fermement qu'il ne peut tomber. Tē tiʻa pāpū ra ʻoia, ʻaita ʻōna e hiʻa noa. Laissez-moi vous dire ceci. Vaiiho mai na e parau atu vau i teie manaʻo. Soyez lents ʻA haʻamarirau na à pointer du doigt et à rire ceux qui sont tombés déjà. i te faʻatoro i te rima e ʻata atu i te feiā ʻo tē hiʻa. Est-ce que vous me suivez ? Tē peʻe mai ra ʻoutou? Vous savez, ʻIte mai ʻoutou, il y a plusieurs manières de tomber. ʻUa rau te faʻanahoraʻa e hiʻa ai tātou. Vous pouvez tomber Nehenehe ʻoutou e hiʻa par manque de vigilance. nō te mea ʻaita ʻoutou i ara maitaʻi. Vous pouvez tomber Nehenehe atoʻa ʻoutou e hiʻa parce que vous êtes sur un endroit glissant. nō te mea e vāhi pāheʻeheʻeraʻa te reira. Vous pouvez tomber Nehenehe atoʻa ʻoutou e topa parce que votre ennemi vous a poussé vers le bas. nō te mea tō ʻoutou ʻenemi tei tūraʻi ia ʻoutou ʻia haere atu, ʻia topa atu i raro. Mais dans ce texte, I roto rā i te Salomon ne se préoccupe pas de la manière dont vous tombez. ʻAita ʻo Toromona e manaʻo nei e mea e aha te faʻanahoraʻa i hiʻa ai ʻoutou. Il se concentre sur le fait de chuter. Tē haʻapāpū ra ʻōna i tōna manaʻo i niʻa i te parau nō te hiʻa. S'il tombe, voyez-vous, ʻia hiʻa ʻoia. S'il tombe. ʻIa hiʻa ʻoia. Le texte nous dit, s'il tombe, Tē parau mai ra te ʻīrava ia tātou ē, ʻia hiʻa ʻoia, l'un relève son compagnon. nā te hoa e rave e faʻatiʻa mai iāna i te tahi. Quand celui qui est seul tombe, Mai te peu e taʻata ʻo tahi noa e teie e topa nei, il n'a personne pour le relever. ʻaita e taʻata i pīhaʻi iāna nō te faʻatiʻa iāna i niʻa. Vous pouvez tomber. Nehenehe atoʻa ʻoutou e hiʻa. Tomber si bas. E ʻua hiʻa i raro roa. Tomber si fort. Nō te pūai o te hiʻaraʻa. Que vous ne pouvez vous relever seul, tout seul. ʻEita ʻoutou e nehenehe e tiʻa mai ʻoutou, ʻoutou ana. Chers amis, Hoa here mā, il ne s'agit pas de glissade. e ʻere noa teie i te tahi pāheʻeheʻeraʻa. E paʻa mai ra. Ce n'est pas, Il ne s'agit pas d'un trébuchement. E ʻere noa teie te tāfifiraʻa. Il s'agit d'un effondrement total dans la vie. E te hiʻaraʻa i roto i te ora. Vous tombez si bas. E ʻua topa ʻoutou i raro roa. Que vous ne pouvez vous relever seul, tout seul. ʻEita ʻoutou e nehenehe e tiʻa mai i niʻa iā ʻoutou ana. Aucun de nous, ʻaita hōʻē taʻata i rotopū ia tātou, n'est à l'abri de l'échec. ʻO tei pāruruhia i te parau nō te ʻati. Nous pouvons tous tomber, nehenehe atoʻa tātou e topa, à un moment ou à un autre, i te hōʻē taime ʻaore rā i terā atu taime. C'est pourquoi dans Galates chapitre 6, verset 1, nō reira i roto i te Kalatia i te pene 6, ʻīrava 1, Paul déclare ceci. Teie te manaʻo tā Paulo e parau nei. Frères, e au mau taeaʻe, si un homme vient à être surpris en quelque faute, ʻia roʻo-noa-hia te hōʻē taʻata i te hapa ra. Vous qui êtes spirituels, ʻoutou e faʻaroʻo tō ʻoutou, redressez-le avec un esprit de douceur. E faʻaroʻo ʻoutou ʻo tei haʻapaʻo tā te Vārua ra i te reira. Prends garde à toi-même, Mā te ʻāʻau marū. De peur que tu ne sois aussi tenté. Mā te manaʻo iā ʻoe iho ʻo te roʻo-atoʻa-hia ʻoe. Chers amis, nō reira e hoa here mā, Paul s'adresse aux membres d'Église. Teie ʻo Paulo e paraparau nei i te mau mero ʻĒkālesia. Est-ce que vous me suivez ? Pē mai ra ʻoutou ? Il s'adresse aux membres d'Église. Tē parau ra ʻo Paulo i te parau i te mau mero ʻĒkālesia. Nous qui cheminons pour le royaume de Dieu, tātou e haere ʻāmui nei nō te pātireia o te Atua, nous pouvons trébucher, nehenehe atoʻa tātou e tāfifi, à n'importe quel moment, i te hōʻē taime. Cela peut nous arriver dans le monde, nehenehe e tupu te reira i roto i teie nei ao, aussi bien que dans l'Église, i roto atoʻa i te ʻĒkālesia. C'est pourquoi, nō reira, l'Église devrait être marquée par la miséricorde de Dieu. E au te tāpaʻo, te parau nō te hāpaʻo maitaʻi ʻia ʻitehia, ʻia hāpaʻohia i te mau taʻata atoʻa. Si toutefois un membre tombe, mai te peu rā e topa te hōʻē, e hiʻa te hōʻē mero, que celui qui est spirituel le relève, e te taʻata tē pārahi ra i roto i te Vārua Maitaʻi, ʻia faʻatiʻa mai ia, le restaure, e faʻaʻāpī ia. Le verbe restaurer signifie réparer un os cassé. E terā parau e faʻaʻāpī, ʻoia hoʻi e tātaʻi i te hōʻē ivi tei fati. Réparer un pied cassé. E tātaʻi i te hōʻē ʻāvae tei. Ensuite, l'utiliser de nouveau pour la gloire de Dieu. E i muri mai, faʻaʻohipa faʻahou iāna nō te hanahana o te Atua. Les responsables d'Église, te mau faʻatere o te ʻĒkālesia, devraient avant tout, e au nā mua roa, restaurer les âmes qui sont tombées, i te tātaʻi i te mau vārua o tei hiʻa, et non de les amputer, ʻeiaha rā, à la va-vite, ʻeiaha rā e tāpū vitiviti noa. Restaurer. Faʻaʻāpī. Restaurer. Tātaʻi. Troisième raison. Te toru o te tumu. Deux valent mieux qu'un. E maitaʻi te taʻata toʻopiti i te taʻata hōʻē. Parce qu'ils auront chaud. Nō te mea e mahanahana. Relisons Ecclésiaste chapitre 4, verset 11. Taiʻo faʻahou na tātou Tohereta i te pene 4, ʻīrava 11. De même, si deux couchent ensemble, te taʻata toʻopiti hoʻi ʻia taʻoto ra, ils auront chaud, e mahanahana ia. Vous savez, la plupart du temps, te mau ʻoutou, te rahiraʻa o te taime, ce passage est appliqué au mariage. Tē faʻaʻohipahia nei teie ʻīrava i te parau nō te faʻaipoiporaʻa. C'est très bien, n'est-ce pas ? Mea maitaʻi roa, ʻeʻere ana ? Mais si nous restons fidèles au texte, mai te peu rā e faʻaea noa mai tātou i roto i te ʻīrava, nous voyons ici une image d'un homme, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te hōhoʻa o te hōʻē taʻata, qui voyage seul, teie e tere nei tōna tere ʻo ia ana. Tout seul. ʻO ia ana. Il fait un long voyage. E tere roa teie tāna e haere nei. Et tout d'un coup, e i te hōʻē taime, la nuit le surprend. E ʻua topa mai te pō. Il attrape froid. E ʻua pūtoʻetoʻehia. Et peut-être, pēneiaʻe paha, qu'il n'y avait pas d'auberge à proximité. ʻAita e piha faʻahou i te vāhi e piri mai. Peut-être il y avait un, mais plus de chambre de libre. Pēneiaʻe paha tē vai ra te vāhi e taʻoto ai, ʻaita rā e piha faʻahou. Voyez-vous, il fait tellement froid, i te mau ʻoutou nō te toʻetoʻe rahi, que cet homme seul risque de mourir gelé. Nehenehe te taʻata ʻo ia ana e pohe i roto i te toʻetoʻe. Certainement, pēneiaʻe paha, il avait une tunique, tē vai ra tōna ʻahu pūʻohu ra iāna, une cape, hōʻē ʻahu mahanahana. Mais il fait tellement froid à l'extérieur, nō te toʻetoʻe rā e vai ra i rāpae, que la tunique ne suffira pas à le maintenir en vie. E i tēnā mau, e i te ʻahu mahanahana nō te faʻaora iāna. Son seul espoir de survie, Hōʻē noa tāna tiʻaturiraʻa ʻia ora ʻoia, c'est de ne pas marcher seul. ʻEiaha ʻoia e haere ʻoia anaʻe. Et d'avoir quelqu'un à ses côtés. ʻIa nehenehe te hōʻē ʻia tiʻa mai i tōna pae. Ils pourront s'allonger. Nehenehe rāua e tārava toʻopiti. L'un à côté de l'autre. Te tahi i pīhaʻi i te tahi. Pour que la chaleur du corps puisse les préserver du froid de la nuit. ʻIa nehenehe te mahanahana o te tino ʻia ārai ia rāua i te toʻetoʻe o te pō. Vous savez, dans l'Église, Mai ʻoutou i roto i te ʻĒkālesia, les choses de la vie peuvent aussi vous conduire au refroidissement spirituel. Te mau ʻohipa e orahia nei i roto i te oraraʻa, nehenehe atoʻa e arataʻi ʻoutou i te pūtoʻetoʻe o te oraraʻa o te Vous avez besoin des autres. E au te tahi pae ʻia tauturu. Pour vous maintenir dans cette course spirituelle, n'est-ce pas ? ʻIa tāpeʻa ʻoutou i roto i te hororaʻa i te pae vārua. Vous n'avez pas besoin d'être sur la mauvaise route pour attraper froid. ʻAita e faufaʻa ʻia haere ʻoutou i terā ʻēʻa ʻino, ʻia pūtoʻetoʻe ʻoutou. Même sur le bon chemin, I niʻa atoʻa i te ʻēʻa maitaʻi, vous pouvez rencontrer des circonstances extrêmes. Nehenehe ʻoutou e fārerei i te tahi o te mau ʻohipa e rātou te fai. Auxquelles il vous serait très difficile de survivre seul. E ʻaita ʻoutou e nehenehe e matara mai, ora mai ʻoutou anaʻe. Ah, deux valent mieux qu'un. E maitaʻi te taʻata toʻopiti i te taʻata hōʻē. Quatrième raison. Te maha o te tumu. Deux valent mieux qu'un. E maitaʻi te taʻata toʻopiti i te taʻata hōʻē. Lorsque vous êtes dans un combat intense, Tei roto anaʻe ʻoutou i te ʻaroraʻa pūai, Le verset 12 nous déclare, Tē haʻapāpū ra te ʻīrava, Si quelqu'un est plus fort qu'un seul, E taʻata rahi tō te taʻata ʻia rave mai i te hōʻē ra, les deux peuvent lui résister. E tiʻa ia rāua atoʻa ʻia rave atu iāna. Dans le Nouveau Testament, dans Luc chapitre 10, I roto i te Faufaʻa ʻĀpī, i roto i te puta ʻEvaneria a Ruta i te pene 10, on nous parle de cette parabole, le bon Samaritain. Tē faʻahiti nei i reira te parabole nō te Samaria, te taʻata Samaria maitaʻi. Nous connaissons cette histoire, n'est-ce pas ? ʻUa ʻite tātou i teie parau. C'est l'histoire d'un homme E parau teie nō te hōʻē taʻata. Qui apparemment voyageait seul sur la route. E ʻoia anaʻe i niʻa i te ʻēʻa e tere nei tōna. Et voilà que quelque part sur son chemin, E i te hōʻē taime i niʻa i tōna aratiʻa, il fut attaqué par de nombreux voleurs. E ʻua haere mai nei te mau ʻeiā. Le pillèrent et le laissèrent à moitié mort au bord de la route. E ʻua haru i tāna faufaʻa, e ʻua vaiiho iāna mai te taʻata pēpē maitaʻi. Voyez-vous, c'est la même image au verset 12. Tē mai ʻoutou, terā te hōhoʻa i te hiʻoraʻa i roto i te ʻīrava 12. Si quelqu'un est plus fort qu'un seul, Mai te peu ē mea pūai ʻē, toʻopiti te hōʻē, les deux peuvent lui résister. Nehenehe rāua toʻopiti ʻia ʻaro atu. Salomon est en train de dire deux valent mieux qu'un. Tē parau ra ʻo Toromona ē, e maitaʻi te taʻata toʻopiti. Lorsqu'il y a des moments dans la vie où vous serez attaqué sur votre chemin, E i roto i te hōʻē taime o tō ʻoutou oraraʻa, e ʻarohia mai ʻoutou i niʻa i te ʻēʻa. Chers amis, Hoa here mā, vous subirez des attaques personnelles de tout genre. E ʻarohia mai ʻoutou iho te tahi o te mau ʻaroraʻa e rave rau. Et parfois, Te tahi mau taime, vous serez attaqué par des gens que vous ne connaissez même pas. E arohia mai ʻoutou e te mau taʻata ʻo tā ʻoutou i ʻore noa e mātau. Je pense que c'est la chose la plus étrange dans la vie, n'est-ce pas ? E ʻite mai ʻoutou e mea rahi teie ʻohipa e tupu mai i roto i te oraraʻa. Des gens qui ne vous aiment pas. Te mau taʻata ʻo tei ʻore e au mai iā ʻoutou. Et que vous ne connaissez pas. ʻAita ʻoutou i ʻite atu ʻo vai rātou. Vous n'avez jamais eu de conversation avec eux. ʻAita ʻoutou i paraparau noa aʻe ʻo rātou. Ils ont juste entendu des choses sur vous. ʻUa faʻaroʻo rātou i te mau parau nō ʻoutou. Et hâtivement tirent des conclusions vous concernant. E ʻua pūʻohu aʻera rātou i te parau, tō ʻoutou parau. Sans vous laisser le temps de vous exprimer. Mā te ʻore e hōroʻa mai te taime ʻia nehenehe ʻoutou ʻia faʻaʻite atu i tō ʻoutou manaʻo. Pour X raisons, nō te rau o te mau manaʻo. Ces gens-là ne vous aiment vraiment pas. Te mau taʻata ʻaita rātou i au mai iā ʻoutou. Mais pire encore, Hau atu. Vous pouvez être attaqué. Nehenehe atoʻa ʻoutou e arohia mai. Par des gens que vous connaissez très bien. Nā te mau taʻata ʻo tā ʻoutou i mātau maitaʻi. Oh oui. ʻOia mau. Ces gens sont censés marcher avec vous, n'est-ce pas ? I te parau mau, e au ʻia haere ʻāpipiti e ʻoutou atoʻa. Vivre ensemble la vérité. ʻIa ora ʻāmui i te parau nō te parau mau. Proclamer ensemble la vérité. E i te faʻaʻiteraʻa i te parau mau. Porter des cravates. E i te amoraʻa i te tāʻamu ʻarapoʻa. Des chemises blanches. E i te tahi mau ʻahu teatea mai. Enfin, en tenue de missionnaire. ʻOia hoʻi terā ʻahu nō te feiā rave. Vous pensez être sur la même longueur d'onde. ʻUa manaʻo ʻoutou e hōʻē ā fāito ʻoutou. Même mission. Hōʻē ā tītauraʻa. Même vision. Hōʻē ā hiʻoraʻa. Ah. Et voilà, à un moment donné, E i te hōʻē taime, ils changent de camp. ʻUa taui rātou i tā rātou pupu. Et finissent par vous attaquer. E ʻua aro mai ʻoutou. Oh oui. ʻOia mau. Il y aura des moments, Tē vai ra te tahi mau taime, où votre foi sera mise à l'épreuve. E tāmatahia tō ʻoutou faʻaroʻo. Votre foi chancellera. E ʻāueuehia tō ʻoutou faʻaroʻo. Jusqu'au point e peʻe te tāpoʻi pani par la fenêtre. E ʻua tae roa i te fāito e le couvert de la marmite va sauter. Il y aura des moments où votre foi, Tē vai ra te hōʻē taime tō ʻoutou faʻaroʻo, se retrouvera dans un combat intense. E fā atu i mua i te hōʻē ʻaroraʻa. Comme on dit, comme on dit dans le langage de la pirogue, neck to neck. Mai te parauhia i roto i te parau nō te hoe vaʻa, neck to neck. Mais prenez courage. Faʻaitoito rā. Vous n'êtes pas tout seul. E ʻere ʻoutou anaʻe. Deux. E piti. Valent mieux qu'un. ʻUa hau atu ia i te taʻata hōʻē. Pour terminer. E pūʻohuraʻa. Lisons la suite du verset 12. Taiʻo na tātou i te ʻīrava hopeʻa, te vāhi hopeʻa o te ʻīrava 12. Et si quelqu'un est plus fort qu'un seul, tē taʻa rahi tō te taʻata ʻia rave mai i te hōʻē ra, les deux peuvent lui résister. E tiʻa ia rāua atoʻa ʻia rave atu iāna. Et la corde à trois fils, e te taura e toru fenu ra, ne se rompt pas facilement. E ʻaita ia e motu vave. Ah, quelle belle parole. Auē ia parau nei. La corde à trois fils, e te taura e toru fenu ra, ne se rompt pas facilement. E ʻaita ia e motu vave. Deux. E piti. Valent mieux qu'un. Mea maitaʻi aʻe te hōʻē. Mais la corde, ʻāreʻa te taura, à trois fils, e toru fenu, tiendra beaucoup mieux. Mea paʻari aʻe. Ce troisième fil, e taua taura toru ra, représente Jésus dans votre vie. Ietu i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Chers amis, ʻo here mā, soyez pleinement bénis. ʻIa rahi te haʻamaitaʻiraʻa niʻa iā ʻoutou. Muri mai te paruai o te vāhi moʻa, reira te ʻāfata faufaʻa i vaihohia. Te tahuʻa rahi ana ē, te tomo i roto, nō te pupu te tūtia, nō te feiā ra. ʻUa mahe mai rā te pāruru i te āhia i roto o te tātauro hoʻi te tumu nō te here. ʻUa tomo vau i te vāhi moʻa roa, ʻua faʻi, ʻua faʻi, i au taʻu hara i rave, tomo vau i te vāhi moʻa roa, e tōʻu ra mau paruparu, ʻo te Atua te piʻi, ʻia fātata atu vau iāna. Te tūtia mamo ē, ʻua ʻore ʻoia, te toto Ietu a Renio, te hoʻo mai iaʻu. Mō te faʻaorahia i roto i te Fatu. Ua tomo vau i te vāhi mōʻaroa, ua fāʻi i au taʻu hara i rave tomo vau i te vāhi mōʻaroa, e tōʻu ra mau paruparu, ʻo te Atua te piʻi, ʻia fātata atu vau iāna. Ua tomo vau i te vāhi mōʻaroa, ua fāʻi i au taʻu hara i rave tomo vau i te vāhi mōʻaroa, e tōʻu ra mau paruparu, ʻo te Atua te piʻi, ʻia fātata